Kipa um kasan. Amasa penpen in, gam le nam ngailutna jal a hung kikhom haosa upa, lhang le mol a kiloikhomna hihen lang, nam sunga kiloikhomna hihen lang, jat chom chom, mun chom chom a, lam chom chom a mopohna nei ho jouse, amin chen hin phapung kating, phat apamaijin, amaho jouse jana kahin pen ahi. Ani channa in, ihung kikhop lo nau le, ihin sei thupi pen u, gam le nam ngailutna le atuma kivaihomna dinga, eiho jouse thakhel a, thina manna ana toh, isopiu isanggam ho, tunia ilah uva jao thei talou ho, amaho jouse jana kahin pen ahi. Athum channa in, igam kichin ho hin vengbit jing le hin vesui jing a, Pathen ihou nau le, neh le chah, sum le pai ikihol nau, mipi ho lungmong lhamong a ilhat theina ho, hiche ho jouse hin ngaito a, hin boipi, gamgi a, go le dai umlou, nisat hahsatna umlou, khohsa louhel a hung pang jing ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, nabonchau hi tahchapa tahchanu nahiuve, ti kahin seinom in ahi. Ali channa in, hem le thal seh seh galdouna hipon, thu le la hi poimo ahin, hijeh chun minu mipa hin adeh in khangthah, tahsa khantouna, leiset khantouna thudol le leiset kimanchah thudol a, leiset pumpi jah ding, mu ding, het dinga, inamu, igentheina ho, ihahsatna ho, jet le vision, einoisena ho, tahlang le seilanga hin koi jing, adia khangthah ho jouse chunga jong kipana sangtah kahin phong in ahi. Totgol in seiyin kating, kei hi amimo, abolkhel pen kahin, ahinla lamkai hon hitobang nam le gam thudol a kihouna teng le thusei dinga in nganse jiu le in kou jiu hi kalunga kagel gel jingin, ipi jeh a eikikou ham ti hi kagel kagel in, tu jingkah jong chun kahung kon chan gei chun kakigel in, thildang jong kageldoh pon. Mihem hina in thil tampi igel um jongle, athupi pen ahi, gam le nam ngailutna kiti hi akilam thu hilou, Meitei ten gal ahin bolkhum jiuva, gam le nam thu kisei lou ahi. Hiche ho jouse hi kagel in ahile, eihung kiminphana hi, ama hin abolkhel pon, asei theijin, abol theije ti ahipon, ngailutna konga tongkhom utin, seikhom uti tina ahijeh in, adeh din, CoTU lamkai ho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Anga channa, thupi kahin sei masangin, tunia ilah uva hi galjam ho, vangsetpia galjam ho, ibonchauva phaisung hihen lang, thinglhang kimvel a hung jam ho jouse hijongle, lungset tah a nakhut u nahin tun diuvin ngehna kahin neijin ahi. Galjam ho, lungset tah in kiphatlam le ngaipoi, nangho jeh a ikikhop u ahi. Kipa ume, neikoipi tauvin. Jala 10 jong ilhing pouvin, hoilai ium ham vang kahepon, gamchom a tamjo ium ham kahepon, ipi jeh a ihung lou ham jong kahepoi. Ahinla, Kukite nam ngailutna vang, ha vah in avah e ti hi, seileng seikhel hiponte. Hitoh kilhon chun, tunia kasei ding hi. Tunia kasei ding hi, Politics kabol jeh a jong nagel uva ahile, kasei khel uma nagel diu. Thil chom chom lunggel ngaito a jong nagel uva ahile, kasei khel ume tia jong nagel diu. Phamo sa jong naum diu. Khonung teng jongle, a eu eu vangin ti jong naum diu ahi. Kana sei jing sa hin, mihem, thil kibang lou, ngaidan kibang lou, mudan kibang lou ahi. Hijeh chun tunia jamtah lamkai ho hin, jamtah lamkai ahung lou ho hin, kasei jouse hi, gam le nam ngailutna ahi tia ilah diu, adih lou, nampi chepi, akitoh lou um ahi jongle, kimaichang tah a ikiseipeh diu ti hi, thumakai agup channa a kahin sei e. Hijeh chun, Africa gam a, mivomte gam a, professor lentah thupi tah, Africa gam a tour chia, Africa khu gam jat chom chom ahiuvin. Amaho kiloikhomna ding le Africa te khantouna dinga, anei agou ahetna jong, ichalou hela sei khat in, Professor Lumumbo kitin, khat in aseijin ahoulimna a, Western country, eihon sapte itiuvin, mikang ten, sapte gam a konin Pathen thu hung seijuvin, Pakai Jesun, mivom mikang, asan avom, ahao avai chaga genthei, avom akang aum tapoi, mi jouse hi thakhat ihi tauve, alen aneo aumpoi, tin ihung lhangsam khum uvin, ahivangin, igamsung uva mivom ho atouna ding achom asem uvin, mivom ho houin kaina ding achom asem uvin, gari sunga mivom ho atouna ding achom asem uvin, hiche chu ham Pathen thu, tin aseijin ahi. Chukit le, Bible them Pathen thusei hon aha seipen tau le, nam lamkai ho phamin ahin sei u chu, sapkangte ahung uvin, mivomte, black te, Africa te koma taona amang uvin, amin u ahung hadoh ahile, agam jouseu sapte gam a ana che gam tai. Tahsa gam chu sei hilou. Ahivanga tahsa nei le gou, sana dangka ho jouse chu sapten ana kipoh chai u ahitai. Hiche bang banga chu India te jong sapkangten eina toukhum uva chu fundamental rights, freedom, liberty, mipi thaneina tamtah ana seijuva, hiche ana hilkah uva chu, eiho chedoh kah chu, inei igou jouse, sapte agam uva ana kipoh chai kei u ahitai. Ipi jeh a kasei ham, athunei chu koi ham, koi ham, mipi, mivomte, Africa te hin, India te hin, hin vaidoh a, amaho ngolsa a, amaho hin thunun chu koi ham, ipi abol u ham, ti chu kasei nom ahi. Hiche kasei masang chun, khat le ni kasei chet nom in, tunin a 29 channa kikhen nikho itiuvin, jamtah lamkai ho, kahetna lhasam kha le vang kahepon, kikhen ni kiti hi Independence Day tobang ahi. Gam tum mong mong independent country muna jong chu ahi deh pon. Ahivangin government a kon khat a kichom khen, kivaihomna administration achom mong mong aum tai tia parliament in date hiche, hiche ni, hiche nikho hin Kukite chu kivaihomna kipe tai ati ahile, hiche chu separation day kiti ding ahi. Separation day kihi ti theilou ahi, ti hi kei mudan le kei lahdan ahi. Kasei bangin, kasei khel kha ahile lamkai hon ol le kangin sei kit tau hitin. Hijeh a chu, tuhin physical, geographical, emotional itiuvin separate ikikhen tauve tiuvin, leiset chunga dinga kivaihomna hi thupi pen ahi. Kivaihomna vang ikikhen pouve. Ichenna gam u vaihomna noija, Sorkar natong tamtah aum uvin, ithalheng u aum nalai je, ti hi kana sei jing sa hin, kasei kit ahi. Hichu jong hi gelgil u tita kana sei kit ahi. Ani channa in, justice, dan dungjui tah a igenthei nau thutan ding ti hi, ikhohsah pen u, hiche ibidoina pen u chu, gam tuma tuma kivaihomna nei ding ti. Hiche noiya chun, thildang tampi umin, hiche ho imu theina diu chun, ikingailut u ngai je ti chu seimasa hon ana sei tauvin, hita kilhon chun, galjam ho, agenthei nau, ahahsat nau, India government in achan diuva kilom, anei diuva kilom, abolpi ho jouseu hi, lamkai hon kitup tah in lhunsah u tin, chansah u tin, peu leu hen, hiche tahsanna chun, separation day kiti chu ilolhinsah diu ahi ti toh, ani channan kana koi jin ahi. Hitoh kilhon chun, anjo lamin, ana seimasa ho khat le ni in ana seitan, aden CoTU defence hon ana seinauva, avela kahin minpha nom kit chu, jamtah haosa ho, igam u in dalhah ho hi, Kangpokpi a jong kana seitan, phaisung vang kahepoi, thinglhang gam nana joh joh, idalhah ho hi, phatecha inunglut kit diu ti hi, haosa hon nakihahselsau ahi ding ahi jongle, kahin panpin, kahin kithopina them jongle, pan ilakhom diu, igam u inunglut teitei diu, ti ahi. Ajeh chu, kana seisa hin, 1917 a kona, thi toh man toh, gam in chan ho hi, alen val behseh tai, ina um val behseh tai, hiti den ding hipouve, ti chu kana sei hin tun. Anjo Africa te le Sapkang ten India ivaipohnauva, vaihom thunei, koimachan achung thu ana sei ngamlou, khonung peh a ahin sei ho, Sapkang te tobang dinmun la chu koi ham? Ingainom maithei u ahi, ingainom lou maithei u ahi, mipin jong ihet u ahi, iseidoh ngamlou u ahi, lamkai pipu tamtah in jong kakihounauva kasei jiu ahitai, ken jong kaseisa jong ahi, tunia hi KZC u mintin, Kuki Inpi mintin, ahilou jongle, CoTU mintin, ITLF um jongle, achaina penpen a, ichung uva thusei hi, koima dang hipoi. Himna thalchoi ho ahi, SoO ho ahi, amaho chunga hi tahsanna umlou ahi, ti hi kichehsel ahi. Itahsan uvam? Tunia nasei ngamlou ahi, kitahsan lou ahi, kitahsan tona ding chu umthei lou ahi. Hiche tahsanna umthei lou pa chu tahsanna iti umsah diu ham itiu ahi. Aumtheina dinga lampi chu ipi ham? Tunia hi nam sunga kiloikhomna jousen, political, gam tum, kivaipohna tum, muna thei dinga akihou le ahin mopo ding chu, SoO ho, nganseu te tia, ngansena lhingset ipeu ahi. Ipeuva ahile, kadoh nom chu, ipi ham nalung neo nam kati. Ipi jeh a chu Ministry of Home Affairs in hung uvin, hung hih uvin ati chu inga jing kei diu ham? Ijeh ivei a hon eiho sanga hat ahiuvin, kiphinna ijat in abol u tam? Thina manna, government army, government sepai ijat in athau tam? Ahivanga kum 50, 60, 100 nailam, government in ipi abol am? Ima abol lou ahi. Achuti ahile, tunia jamtah lamkai ho, SoO lamkai ho, katem nom nau le, mipi thalheng jong katipoi. Imacha hilou ken, kamudola katem nom nau chu ipi ham nalung neo nau kati. Tunia KSO headquarter in, Mipi Movement, People's Movement, tia lhangsap hi koi ding hisah u ham? KZC in alhangsam hi koi ding hisah u ham? CoTU in alhangsam hi koi ding ham? ITLF in alhangsam hi koi ding ham? Ijui ding hilou ham? Ijui ding hi ahile ipi dinga mipi movement chu tahsan lalna inei jiu ham ti kahi. Kangpokpi a nivei mipi meeting a lamkai hon kouvin kana seisa ahi. Gamgiphai a konin kiphin utin, kei chepi vang chu non-violent, hem le thal khang a kichai tai, thu in natoh ding ahi, ti ahi. Hijeh chun mipi hi kithou tin, natong utin, tunaicha in Ladakh a Sonam Wangchuk tipa vin, kum ijat ham khat an ngol in hung kiphin in, agamsung mipi in akithopi uvin, hitobang chun government in angaipi lou, ajahpi lou phat un, gamtin a thil ase aso in, hitobang chun government in kihoupi dingin akou kit un, ahivangin, alamkai ho chun, mipi aso, mipin gam le nam a dinga angailutna avetsah u chu atahsan un, adinpi un ahile, Ministry of Home Affairs in, hung uvin, kihou taute ti vang un, alamkai ho chu dau hi chu. Dau hi chu, ipi jeh a dau ham, mipi ho chu kisunpi uve. Tunia hi, jamtah lamkai ho, atahbeh mong mong a, inamu khankho hi, tol tahtah ding iti uva, atuma kivaipoh tahtah ding tiu le, kana sei jing bangin, ivaikon u khat hihen, ivailhun u khat hihen, tunin jong ikitoh hih lai uve. Hijeh chun People's Movement kiti hi, koima ding lampi ivat u hipon, nangho thusei hatna ding, nangho dinna ding, nangho panmunna ding, nangho table chup jouna dinga People's Movement kiti hi bol u hite tiu ahi. Ginchat le nanei hih un. Ijemtia mipi a kona, CSO a kona, hitobanga chu nangho panmun, thangsetpi, engsetpi, ladoh nom le vang chun, amaho jong chu that hih le tha ute kati. Nangho ding table, kisong teng in mipin sem ute tiu ahi. Ipi ham nakisong lel nau, kisong lel hih un kati. Hijeh chun, chilai pi jong hin bol thei bol utin, an ngol jong thiu hitin, MLA ho jong haijun tin, government noiya government natong ho jouse jong, Manipur government natong noi jouse jong, haiju le ipi ham, ipi ham asetna. Ibol ho jouse hi tunia peng lou lai ho, nungah gollhang ho hung ji nei diu, cha le nao nei diu ho jouse u, khangvei a khu naitoh lou uva ahile, eiho sung kah, eiho hin kah dinga naitoh diu le tunia hi angai ngai. Hoimacha ichal be lou diu ahi ti chu kasei nom in ahi. Hijeh chun, jamtah SO lamkai ho, kicha hih un, tija hih un, lungneo hih un. Min bon mi that mi man ho, nomtah phai sunga vahsah thei ahile, nangho koi nahiu ham? Kukite lakh 4, lakh 5, lakh 10 kium a chula, ibola nakichat u ham? Koi nagin u ham? Hichun mipi movement hi lungset ipi hih un, lungop kaipi hih un, pha bol in bol in tiuvin. Hiche bol louva, hitia hi Ministry of Home Affairs in, eikou ve, kou pouve ti hi, inga dot dot diuva ahile, ijeh le vei a ho sanga ikhoh diu. Tunia khangthah tamtah gam le nam a ngailutna gamgi a pang ho jong panna bei hung hi ding ahi. Tun government sem ding, sem lou ding ti ho thu jong sei uvin, hiche ho chu ha sei kit leng politics toh nin sei mat kit diu hin, sei kit tapong kating, achaina a. Tunia hung kikhom ho hin, ahung lou ho hin, Kukite chenna jouse a kahin sei ding hi nagel u toh kibang lou maithei hi. Kei alhasam pen, boldoh neilou pen in, kalupna mun, katouna mun, kalekha simna mun, kataona mun, kaneh kon jongle, kagel jing le kangaito jing. Hiti hi hileu hen, pha diham ti hi, Jamtah lamkai ho hin, SO lamkai ho hin, mipi thalheng MLA nei ho hin, CSO lamkai ho koma present kakoi nom in ahi. Akhatna, thum bou inei uve Kukiten, ima khovai chepi diu hi. Khatna, hitia hi kitoh thei louva, mi nei ngailut louva, amau sahlang hiding, amau lhanglang hiding, amau solam hiding, amau lhumlam hiding tia hi, hitia hi kitoh thei lou hela, ikikhen khen diu, Kuki thu seilou, Zomi thu seilou, Thadou thu seilou, Paite thu seilou, ium diu ham? Hitia chu ium den den uva, tunia sanga hi igentheinau hi, sang cheh cheh a ium diu ham? Khat. Ani channa a, Kukite ikithuto uva ilamkai ho adinto chan ahile, masang chun igalmiu ana hinai, tun jong galmi danin ila jing kei nauve. Ichenkhompiu, ithinglhang chenkhompiu, Naga ho toh ikituto uva, ichennau gam hi phaicham thinglhanga ilhikhen uva ahile, lampi um thei hilou ham? Asunggil vang ha sei daute. Hichu chu lampi khat ahi. Athum channa a, akhatna chu ium diu ham, anina chu lamkai hon nagel diu ham, anina chu lampi umpoi nati uva ahile, isopi uma chu la, Mizo ho chu koi ihi savong. Mizoram gama, gama nasat vang chu iho ana jao chu la. Amaho toh ikisamkai uva, ikikhutjop uva, gam chu idel uva, kivaihomna tum chu neithei hilou ham? Hicheho hi sei tahtah uva pha hilou ham, ti kahin ahi. Hiche akhat channa chu hilouvin, ani channa le athum channa chu ilhun theina dingun thildang aumpoi. Isungu kati jipa hi, iju nam sungu, nam sunga natoh tahtah um theilouna hi, jin le veiya ichenkhompi ho ji hilou pi chu, eiho sunga hi kati, ithi dih jong lang kasei di chu. Hia chu, hiche teni hi, lamkai hon, giltah in ngaito uvin, iboncha kei uva, iche kit uva, ichenkhom kit uva, ajunu isop uva, aeu itheh uva, amaho dei deija ium u phan isah uvam? Thinglhang mi ichenkhompi ho toh kinoptona thei, nangho jong nachanga phalou, keiho jong kachanga phalou, ikikhen diu ham, ipankhom diu ham tia isei u phat hitalou ham? Chuti henlang hile, abailam e kati e. Ani cha thum channa kasei banga chu, ipanpi thei diu, tuchan geiya ipanpiu, inkote u Mizo ho, Lusei ho um chu la, hiche jong hi igel gil uva pha ham, ti kahin, hijeh chun kansei, thum a kaiya kansei bang chun kansei ho hi, eiho lunggel toh kitoh lou maithei hi. Biren, Galhing lamkaipa, audio leak ho jong, hicheho jong hi isei tapouvin, hicheho jouse hi ilunggel uva ikoi diu ti ahin, hijeh chun kahin tam sei thim tan, ahung sao thim in, nu le pa, pi le pu, haosa lamkai, nam sunga ho, ngailutna jal a kasei ahin, ngailutna bulhingsel a kasei ahin, lunggel imacha umlouva ngailutna kasei ahi, hijeh chun kasei khel, nam chepi toh kitoh lou maile, phone a kithot dot dot ho vang bol pou tin, maichang tah in phatechan kihoulim utin, ilunggel seikhom kit ute, tia chu achaina kahin sei ahin, kakipah in, Pathen in igam, inamu le ilamkai ho phatthei boh hen lang, damna pe jing tauhen.